Yo. Ai, kole cang seng de ite, rebong aku itu. Rebong de ite itu, rebong sekali kisah, kami lagu dia aku masuk. Dari besi-besi ke, aku lagi, tapi habis ite. Olon aku tomon ke anak rona ga. Jadi, itu berjuang. Iyo. Loro manike. Ai to one rumah. Guru tawa la. Iya. Kan guru de. Iya. Ai itu itu. Oh, rumah. Ai itu. Ai itu. Normal ite, rumah sakit. Yo, ite kita turun naun. Bukayo nende. Hop. Yo, terima kasih, nah, dari kata-kata ite susah kita lah ya. Itu baru kita kan gak buat tai. Kisah. Wangka te kole sina kita, wangka te kole sina, toe kisah. Kisah itu kamu, Pak. Ai, kisah itu apa, Pak. Yo. Yo. Tapi ite kasar ite. Makang kami peti lawang kai peti kapi, ngasang di'a aku malik pisa, suat. Dan coba aku keji meu, maka aku temu ngasang kisah ngasang pedas meu so. Terus, sakit tuh. Orang ai toto sage polos tu ga, landing cuma ai kita ngasang kita. Padahal manga neka sakit, pas ga de pisa kakinya. Masa lama. One mai itu ga. Ai kun mana lagu dere kun ko. Ai sini kita pamit tong, aku ini manga gule. Mau pamit opo ame aku nare ini waktu cie, tangga ini daun si bang kecil dekat. Kucing berpang situ kami kecil titik suap dan yo, itu. Yo. Yo, wale orang. Ite, emang ara Indonesia, bo ga, manga ata hae, asam bangkong dami, ko adam. Burung ho'o ga, boto manga. Ciar kole ngasang bangkong dami, one keng Indonesia. Itu, itu. Mau kita, harus kita kole, harap kita. Ini manga kose aku keba, one kilo ngasang bangkong dami, ada ngasang anak ende ema. Ara manga kose aku keba, tae raja, tae bie. Bo kita kope, seta dami anak rona, ende eta mai. Guru taang seta tae bie. Tana seta tae raja, di seta tae bie. Nah, one diang kilo dise kali kan. Beka buar koe ngasang bangkong dami one kilo ditang. Itu ya cerita ema dami. Sesuai deh. Bo kita kami ngasang anak rona, te dami anak rona ya, ende eta mai. Ara manga guru ata kut pande menas, peki ngasang bangkong dami eta dise. Ho kami ngasang anak rona, guru kembe bamai, guru mise lemai, guru mise, bo kita, tobe kudu menas, kudu mut koe sangger ngasang bangkong. Bae mai mise sampe aku bae, aku bija koe. Jadi ya, aku kenal kut bilang ngasang bangkong, paju kole. Tetelu lite, ni kulina andi, bukan manga dami. Aku cipa. Jadi, kami anak rona cipa. Ite, ara manga kita usang rete, ata kurba, wa guru berek masuk sari, kelo ubang one ngasang bangkong dami kole. Anak rona cipa. Bo kita paju kurtaang usang barat, usang rekte itu. Bo kita ya, paju kurtaang. Kurang lami anak rona cipa. Tetelu lite. Jadi ya, kurut bae wake. Porong di'a kurut. Kurut kemana? Ra wake, nero samu, neka ngasang bangkong. Ite, bo kita bae. Te anak rona ende. Itu ko le anak rona ya, cipa lite. Neka manga ra wake, nero samu, neka ngasang bangkong. Itu ko yang kemarin. Yo. Itu perkawinan sangat baik. Boleh mah itu, kok. Manga ri penerobang. Boleh bisa balik. Manga hali koe baik anak produk. Ite, seorang keterangan ite. Kos piring. Boto manga tamu keterangan, tamu sangat pandang. Bangkong ni baik, bangkong haram. Dua isi pelatih, kos piring, dua nambah rapi. Begitu kole beres. Jadi ada sisi. Kayak ngasang bangkong. Anak rona agu ami. Kos piring.